بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سنسی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے جانی؟ امید ہے ٹھیک ہوسو، خیر نال ہوسو۔ مولا سکھی رکھے، ہستے وستے رہو، جتھاں پیر ہووے اتھاں خیر ہووے۔ سنسی، اگر سفر اچ ہو تاں سفر دی دعا پڑھ لئی کرو، کیونکہ زندگی خود بھی ہک سفر ہے۔ اللہ کرے اے سفر خیر اچ ہو۔ پروگرام موڑ مہاراں، جانی اکٹھے ہیں، تہاݙا اپݨا اجمل خاموش۔ اڄ دے ساݙے مہمان خاص صحافی، شاعر، ادیب، دانشور جناب بھائی فاروق بلوچ صاحب ہن۔ انہاں نال ڳالھ مہاڑ ہوسی، محبت دی ٹور اچ انشاءاللہ ٹردے رہساں۔ ہمیشہ کوئی نہ کوئی نویں ڳالھ کرݨ دی کوشش کریندی ہے۔ لازمی نہیں کہ نویں ڳالھ ہووے، ڳالھ او پراݨی ہوندی، انداز نواں ہوندا ہے۔ اساں ڳالھ نوں اڳاں ٹریندے پئے ہیں، مولا تہانوں خوش رکھے۔ السلام علیکم سئیں۔ وعلیکم السلام اجمل خاموش صاحب، تہاݙے محبتیں دا انتہائی مشکور و ممنون ہاں۔ تساں اپݨے پروگرام وچ ساکوں دعوت ݙتی۔ فاروق بھائی، مولا تہانوں سکھی رکھے۔ تسی صحافی بھی ہو، شاعر بھی ہو، جناب دے والد صاحب دا بڑا حوالہ ہے، فیض بلوچ صاحب، جڳ جہان ڄاݨدا ہے۔ بالکل۔ آغاز کردے پئے ہیں ایں ڳالھ توں کہ تساں شاعریں چوں کہنوں پسند کردے نے، اپݨے والد صاحب نوں کردے ہو یا دیگر لوگاں نوں کہنوں کریندے ہو؟ میں اقبال سوکڑی صاحب کوں پڑھ کے ٻہوں متاثر تھینا تے والد صاحب دی جیڑھی شاعری ہے، افسانہ نگاری ہے، انہاں توں میں ٻہوں متاثر۔ مولا تہانوں سکھی رکھے۔ اچھا، تہاݙی خبراں اساں سݨی وی رہ جانے ہیں، پڑھی وی رہ جانے ہیں۔ تے نور شاہ تلائی، جی، مائنز۔ جی۔ او ہک تحریک بݨ ڳئی ہے، ہک جتھا بݨ ڳیا، جتھا تاں لفظ شاید ہور ہوسی، مطلب تحریک بݨ ڳئی ہے، اس اتے کم تھیندا پیا ہے، نہیں تھیندا پیا، ایندے اتے تسی ذرا سانوں وضاحت کریسو کہ او مسئلہ ہے کیا اور او کتنا تھیندا پیا ہے، نہیں تھیندا پیا؟ ٻہوں اچھا سوال کیتے تساں خاموش صاحب۔ اے نور شاہ مینر جیڑھا ہے نا، کافی دوست میرے کول، ملتان دے دوست، جیویں تساں نہیں ڄاݨدے، کافی سارے پچھدن، یار، اے نور شاہ مینر ہے کیا؟ ہاں، بالکل۔ نور شاہ مینر جیڑھا ہے، مینر دا مقصد ہے پاݨی۔ ساݙا علاقہ جیڑھا ہے نور شاہ تلائی، تقریباً کوئی 45000 ایکڑ رقبہ جیڑھا ہے، او ویران پئے نہری پاݨی توں۔ جتھاں کڑوا پاݨی ہے، او مطالبہ اساں کیتی ودے ہیں حکمراناں کولوں کہ ساکوں نور شاہ مینر ݙتا ونڄے اور میٹھا، کیونکہ کھارا پاݨی ہے، کھارے پاݨی دے نال جانور وی، انہاں کوں وی مطلب مشکلات ہے، انساناں کوں وی مشکلات ہے۔ تے اساں جیڑھی تحریک چلائی ودے ہیں، او میٹھے پاݨی واسطے چلائی ودے ہیں، بھئی ساݙے علاقے دے وچ نور شاہ مینر آسی تے ساکوں میٹھا پاݨی ملسی۔ اے تحریک ٻہوں عرصے توں چلدی ودی ہے اور اے تحریک غالباً نواز شریف دے دور دے کولوں وی پہلے بݨی ہے۔ نواز شریف، ہݨ میرے کوں سن یاد نہیں آندا پیا کیڑھے سن اچ آ کے اوں جلسہ کیتا ہئی، اوں آکھیا ہئی بھئی میں تہاکوں انشاءاللہ، میرے کوں کامیاب کراؤ، میری پارٹی کوں کامیاب کراؤ، میں تہاکوں نور شاہ مینر ݙیساں۔ اے اوں وقت دی ہے۔ اچھا، ول ایندے وچ کافی سارے سیاستدان آئن، کناں نور شاہ مینر رکھے، کناں رحیم مینر رکھے، کناں جیویں جیویں سیاستدان، انہاں اپݨے ناں توں اے مینر دا انتخاب کیتے، مگر او ساݙی شاید نصیب اچ کائے نہ ہئی۔ حالی تک او کم، جیڑھی فائل ہے، او حالی تک ساݙے کولوں موجود ہے، اسمبلی دے وچ وی ڳئی ہے، بس او وزیر اعلیٰ دے دستخط تھیوݨ تک کم پئی، رک ڳیا۔ کم رکیا پئی، او کامیابی نہیں ملی۔ اس تحریک دا جیڑھا بانی ہے، یاد آندا ہے کہ کوݨ ہے جیڑھا اس ڳالھ نوں ٹورݨ والا، آغاز دا پہلا بندہ کوݨ ہے جیڑھے اے ڳالھ ٹوری ہے؟ او سر، میں ہم ہی اور میرے علاقے دے شاعر ہن واجد تھلوی صاحب اور ڈاکٹر ابراہیم، او وی میرے رشتہ دار ہن۔ کوئی چند ہک، اللہ تعالیٰ انہاں کوں غریق رحمت کرے، ساݙے علاقے دے چیئرمین ہن، رمضان چیئرمین اور لمبردار وی ہن علاقے دے۔ تے انہاں ایں تحریک کوں بݨایا اور ایں تحریک دے اتے ٻہوں سارا انہاں سٹرگل کیتی، ٻہوں سارا کاغذات بݨائے، ساری تفصیلی ٹوٹل انہاں کولوں ڈیٹا وی موجود ہے، او ساݙے کولوں وی موجود ہے۔ ایندے اتے انہاں ٻہوں کم کیتا ہے۔ نور شاہ مینر جیڑھا ہے، اے کوئی تہاݙی تنظیم رجسٹرڈ ہے یا ایویں دوستاں دی محبت اچ اکٹھے ہو کے سارے؟ اے سر، اے مطالبہ ہے نا، ݙیکھو جیڑھا عوام دا مطالبہ ہوندے، او کوئی رجسٹر اساں نہیں سمجھدے بھئی جیڑھا وی عوامی مطالبہ ہوندے، کوئی اساں ایندے حکومت کولوں رجسٹر کرواوݨ واسطے کوئی اساں حکومتی مفاد تاں نہیں گھنݨا نا۔ اے ہے عوامی مسئلہ۔ جیڑھے عوامی مسئلے ہوندن، انہاں کوں میرا خیال ہے ضرورت نہیں پوندی رجسٹر کراوݨ دی۔ تہاݙا کیڑھا سیاستدان ہے جیڑھا اس کم نال ذاتی طور تے دلچسپی رکھدا ہے؟ سر، میرے خیال ہے سیاست دی حد تک ہی، بیان بازی دی حد تک ہی، میری ڳالھ شاید سیاستداناں کوں بری وی لڳے۔ تے بس اے سیاست ہی تھیندی کھڑی رہ ڳئی ہے ساݙے علاقے دے وچ۔ کوئی مخلص، اچھا، تہاکوں مزے دی ڳالھ ݙساں، جس ٹائم سیاستدان ورک کرݨ آندے نا ساݙے علاقے دے وچ، اپݨی ووٹ گھنݨ دی کمپین کرݨ، تے او اپݨا پاݨی گݙی دے وچ رکھی ودے ہونن۔ او ساݙا پاݨی پیوݨ وی گوارا نہیں کریندے۔ جیڑھا بندہ ساݙا پاݨی پیوݨ گوارا نہیں کریندا، اساں نہیں سمجھدے کہ، اچھا، ہک ݙو سیاستداناں کوں اساں او پاݨی، کھارا پاݨی پلاوݨ دی کوشش کیتی ہے، انہاں منہ دے وچ یا گھدے ٻاہر۔ یار، اساں وی تاں انسان ہیں، ساݙے جانور ہن، جانور بے زبان ہوندن، اوندا اے مطلب تاں نہیں کہ اللہ۔ میٹھا پاݨی جیویں انساناں دے کیتے ضرورت ہے، اوویں جانوراں کیتے ضرورت ہے۔ تاں بس۔ تہاݙا ٻانہہ ٻیلی کون ہے؟ ہک تے تسی آپ نے، سڄے کھٻے ہک رائٹ ہینڈ ہوندا ہے۔ ساݙی تنظیم ہے الحمدللہ، اوندے وچ ست اٹھ ممبر ہن جیڑھے ایں تحریک دے ممبر ہن۔ او کم وی کریندے پئین، سوشل میڈیا تے وی کم کریندے پئین، اور عملی کم، ہک ݙو دفعہ اساں لاہور دا چکر وی ساݙا لڳے۔ عملی جیڑھا ساݙا ݙکھاوݨ دا کم نہیں ہوندا۔ لوک شاید سمجھدے ہوسن اے کوئی مفادات چاہندن نور شاہ مینر دے ناں تے، نور شاہ مینر دا ناں گھن کے اے اپݨے آپ کوں لیڈر بݨاوݨ، ولا اللہ پاک نے جو عزت ݙتی ہے، اساں اے کہیں سیاسی بیس تے اساں تحریک نور شاہ مینر نہیں چلائی ودے۔ اے میرا اللہ ڄاݨدے کہ اساں علاقے دے مسائل ہن جیڑھے، اے دیرینہ مسئلہ ہے پاݨی دا، تاں اساں سٹرگل کیتی پیاں، شاید ساݙے اکھیں ݙیکھن نہ ݙیکھن، مگر انشاءاللہ جیڑھی سٹرگل اساں کریندے پیاں، ساݙی آوݨ والی نسل واسطے اے فائدہ مند ثابت تھیسی۔ نور شاہ جیڑھا دربار ہے، جی، اوندے بارے تھوڑا سانوں آگاہ کریسو سݨن والیاں نوں کہ او کݙاں توں ہے، کون ہن، انہاں دا دربار مزار کیں بݨوایا؟ اے سر، ہسٹری ٻہوں لمبی ہے ایندی، ایندے اتے کم جاری ہے۔ تقریباً انشاءاللہ عنقریب کتاب وی چھپسی، ایندے اتے ہسٹری لکھی ویندی پئی ہے۔ میں تاں کائنی لکھی، جیڑھے علاقے دے بزرگان ہن انہاں کولوں مواد اکٹھا تھیندا پئے، تے اے ساݙے مطلب ہوش سنبھالی، اے اساں ݙیدھے آنے کہ نور شاہ دربار دا میلہ لڳدا آندے۔ باقی ایندی جیڑھی اصل ہسٹری او بزرگان کولوں ہے اور ملسی وی انہاں کولوں۔ جناب دے والد صاحب دی کتنے کتاباں ہن؟ او 14 کتاباں ہن۔ فیض بلوچ صاحب؟ جی، 14 کتاباں ہن۔ اور ٻئی کتاب وی افسانہ تے ابا جی لکھدے پئے۔ کوئی گورنمنٹ دی انہاں نوں کوئی ایوارڈ اناؤنس کیتا؟ او سر، گورنمنٹ، ابا جی، الحمدللہ اساں چھی بھائی ہیں، تاں گورنمنٹ کولوں ساکوں بھیڄݨ دی ضرورت ہی کائنی۔ وسائل الحمدللہ اچھے ہن، والدین دی خدمت کرینے اساں، ساکوں ایں حوالے نال نہ کݙہیں سوچ آئی ہے تے نہ اساں کتاب ابا جی دا کݙہیں بھڄواوݨ دی کوشش کیتی۔ انہاں دی جیڑھی ٹاپ دی کتاب ہے، اوندا کیا ناں ہے؟ سرائیکی شاعری اچ غزل گوئی دا ابا جی دا ترے کتاباں ہن، جنہاں دے اتے ابا جی نے مختلف شعراء دا کلام کٹھا کیتے اور کتاباں کوں بڑی پذیرائی ملی ہے۔ اور غزل تے میں سمجھداں میرے والد صاحب نے جتنا کم کیتے، شاید ہی کہیں کیتا ہو۔ ماشاءاللہ۔ فیض بلوچ صاحب کیں دے شاگرد ہن؟ او اقبال سوکڑی صاحب دے شاگرد ہن۔ افسانہ نگاری ابا جی سکھی ہے اللہ بخش یار صاحب کولوں۔ جناب کیں دے شاگرد ہن شاعری دے وچ؟ میں والد صاحب کولوں وی اصلاح گھنداں، بھائی غفور بلوچ کولوں وی اصلاح گھنداں، واجد علوی کولوں وی اصلاح گھنداں، میں گھر اچ وی اصلاح گھنداں۔ کتاباں والد صاحب دے علاوہ تہاݙیاں کہیں دیاں، غفور بھائی دی یا تہاݙی کوئی چھپی، نہیں چھپی؟ سر، میری کتاب چھپݨ والی ہے تے چھپی کائنی، بھائی غفور دیاں ݙو کتاباں چھپ چکیاں۔ تساں جیڑھا بندہ تہانوں مینر نور شاہ تلائی دے وچ ہیلپ کرے، سپورٹ کرے، او کسے وی جماعت دا ہے، جی، تساں اس نوں ووٹ ݙیسو؟ بالکل ݙیسوں، بالکل ݙیسوں۔ اے جیڑھا سارے علاقے دے مطالبے پورے کریسی، اوندی کھل کے، ڈٹ کے اوندی سپورٹ وی کریسوں، ووٹ وی ݙیسوں۔ ݙیکھو، جیڑھا ساݙے مسائل حل کریسی اساں اوندے واسطے حاضر ہیں، جیڑھا ساݙے واسطے حاضر کائنی اساں اوندے واسطے حاضر کائنی۔ حاضر کائنی۔ صحافت دا جناب نوں کیوں شوق لڳا یا ایندے وچ لے کے آ جناب نوں کوئی ویکھ کے؟ بس خدمت خلق دا شروع توں ہک جذبہ ہئی تے ایں جذبے دی وجہ توں ہک اچانک صحافت دے وچ آئے ہیں تے اللہ تعالیٰ نے عزت ݙتی ہے۔ اور میریاں خبراں وی تساں پڑھدے رہندے ہوسو، اساں او صحافی کائنی کہیں کوں بلیک میل کر کے، ولا میں کہیں کوں بلیک میل کر کے صحافت دے وچ یا کہیں کولوں مفاد گھنݨا، او میری سوچ کائنی۔ اے اچانک صحافت دے آیاں، اللہ تعالیٰ عزت ݙتی ہے، ول اے شعبہ چلدا پیا اور چلدا رہسی انشاءاللہ۔ تساں صرف ہک ادارے نال وابستہ ہو یا دیگر ادارے ہن جنہاں دے نال تہاݙا اٹیچمنٹ ہووے، چینل یا روزنامے؟ جی یار، اونویں تاں کافی سارے دوست ہن جیڑھے اخبارات وچ، مختلف اخبارات دے نمائندے ہن، تے میݙا جیڑھا شروع توں مطلب گھر ہے بدلتا زمانہ، میں اوندے نال جݙݨ وی او اخبار شروع وچ آیا ہئی، غالباً 7 توں 8 سال تھیندے پئن، تے میں شروع توں، میکوں ٻنہاں اخباراں آفر وی کیتی ہے۔ میں بدلتا زمانہ کوں اپݨا گھر سمجھداں اور اوندے وچ میں او چھوڑ کے انشاءاللہ کݙاہیں، میݙا ارادہ کائنی۔ اور اے ون نیوز ہے، او کوٹ ادو توں، اوندے وچ وی کم کریندا پیاں۔ عبدالرزاق زاہد کوٹ ادو دا جوان ہے، احمد خان طارق سئیں دا پوتا شاگرد آکھوں، کیونکہ شاکر مہروی صاحب دے شاگرد ہن، تے انہاں دے بارے جناب کوئی تھوڑا روشنی پیسن؟ تسیں کتنا انہاں نوں ڄاݨدے ہو؟ سر، او ایویں سمجھو، اساں پاکستان سرائیکی رائٹر فورم تے اساں کٹھے چلدے پئے ہیں۔ میں اے سمجھداں عبدالرزاق زاہد، شاکر مہروی توں بعد اگر کہیں کوٹ ادو دے ادب تے کم کیتے تاں او عبدالرزاق زاہد ہے۔ جی ہاں۔ اوندے وجوہات کجھ وی ہووݨ، او بندہ اتنا متحرک ہے، جتھاں وی ہوندا ہے اتھاں او کم کریندا کھڑا ہوندا ہے۔ تے اوندے کولوں کݙاہیں تساں ذاتی طور تے سوال کیتا ہے کہ تینوں چین نئیں چاہیدا، امن نئیں چاہیدا، توں کم نوں لڳا رہ جانا ہے؟ او ادب شناس بندہ جیڑھا ہوندے نا خاموش صاحب، ادب دے حوالے نال اوندا جتنا لگاؤ ہے شاید اتنا ساݙا کائنا ہوسی۔ او ادب تے گفتگو، ادب تے اوندے کولوں ٻاہوݨ دی ہک ٻئی لذت ہے۔ اوندے کولوں جس ٹائم وی ٻاہنے ہیں ساکوں بڑی محبت تھیندی ہے کہ ہک بندہ اتنا ادب نال پیار کریندے۔ میں تہاکوں پہلے وی ڳالھ کر ڳیاں، کوٹ ادو میں سݨدا ہاویں عبدالرزاق کوئی ہے، عبدالرزاق زاہد کوئی ہے، اور اوندا کم جیڑھا ہئی او پہلے ٻلیندا ہئی۔ تاں بس ایویں ملاقاتاں تھیندے رہ ڳیاں مشاعریں دے وچ، بس او بھرپی ول میں وی نور شاہ تلائی دا، ضلع کوٹ ادو، میکوں لڳدا ہئی عبدالرزاق زاہد وی میݙی دھرتی دا، کوٹ ادو دا ستارہ ہئی، تے بس او ساݙے دل مل ڳئے۔ تے محبت نال او مطلب جتنا ہک پاکستان سرائیکی رائٹر فورم دے پلیٹ فارم توں ادب دی خدمت کریندا پئے۔ میݙے خیال ہے پاکستان، ملتان دے توں ہٹ کے وی پنجاب دے وچ جتنا ادب دے حوالے نال او گفتگو یا ادب دے حوالے نال کم کریندا پئے، میݙا خیال ہے او کوئی تنظیم کائنا ہوسی جیڑھی ادب تے اتنا کم کریندی پئی ہوسی۔ ݙیکھو، شاعریں دے حقوق ہن، یا مطلب ٹی ہاؤس ہووے، او کوئی وی ٹی ہاؤس ہووے، لیہ ٹی ہاؤس یا ڈی جی خان آرٹ کونسل، جتنے وی مسائل ہن او پاکستان سرائیکی رائٹر فورم نے چائن اور او پایۂ تکمیل تک پہنچائن۔ اچھا، پروگرام میں لوگ آہدن بھئی شاعر نوں کہیں نال محبت تھیوے تاں شاعری کریندا، تہاݙا ایں بارے کیا رائے؟ بالکل، ایندے وچ کوئی شک نئیں، محبت تھیندی ہے، مگر او میں سمجھداں او پہلی محبت گمنام محبت ہوندی ہے۔ محبت توں بغیر بندہ شاعر ہی نئیں بݨ سڳدا۔ تسیں محبت وچ کامیاب تھئے یا ناکام؟ میݙے خیال ہے جتنے وی شاعر ہوسن، میݙا اپݨا تجزیہ ہے، پہلی محبت صرف یادگار ہی رہندی ہے، کامیاب کہیں دی کائنی رہندی، جیندی وجہ توں شاعر شاعری اچ آندا۔ پہلی محبت کا انسان بھل جاندا ہے یا ہمیشہ نہ، یاد رہندی؟ بھلدی نہیں، تہاݙے اپݨے بھلدی نئیں، یاد رہندی ہے جی۔ سݨو سئیں، موڑ مہاراں پروگرام، تہاݙا اپݨا اجمل خاموش، پروگرام محبت دے طور گزارا جاندا ہے۔ سیاسی پروگرام تاں نئیں ہے، مگر ادیبیں شاعریں نال جیڑھی ڳالھ ہے سیاست تے اس پروں کرنی چاہیدی ہے، کیونکہ نور شاہ تلائی مینر دا مسئلہ بڑی دیر توں چلدا پیا ہے۔ حاکم وقت نوں ارداس کریندے ہیں ہتھ ٻنھ کے کہ ایندے تے نظر ثانی کیتی جاوے، مہربانی کیتی جاوے کہ اتھوں دی مخلوق، چرند پرند، انسان پریشان ہن۔ پاݨی ہی زندگی ہے، پاݨی جتھاں ہے اتھاں لوگ زندہ ہن، باقی چیزاں وی ہن۔ پاݨی نئیں تے ول اتھاں کجھ وی نئیں ہے، صحرا ہے، تھل ہے۔ تے ایں کیتے فاروق بھائی، اپݨی خواہش جیڑھی جناب دے اندر مچلدی ہووے، کوئی ایں بارے ڳالھ کھڑی تاں ݙسیسو۔ ہݨ اڳلا سوال آخری آخری تہاݙے نال ہے۔ سر، خواہش نور شاہ مینر تے تساں خود گفتگو کر ڳئے وے، میݙا خواہشاں ایہ ہن کہ میݙا علاقہ ترقی کرے، میݙا علاقہ لاہور بݨے، میݙا علاقہ ملتان بݨے اور میݙا اکھیں ݙیکھ کے ونڄے۔ آمین۔ اکھیں انشاءاللہ ݙیکھسن، تہاݙی جدوجہد انشاءاللہ رنگ لیوسی۔ تساں پاکستان سرائیکی رائٹر فورم دے کہڑے عہدے تے کم کریندے پئے نے؟ میں نائب صدر دے عہدے تے کم کریندے۔ نائب صدر دے عہدے تے۔ اپݨے پاکستان سرائیکی رائٹر فورم دے حوالے نال کوئی پیغام دوستاں نوں ݙیسو؟ بس، ساݙا ایہو پیغام ہے، پاکستان سرائیکی رائٹر فورم پورے پاکستان دے پلیٹ فارم تے کم کریندی پئی ہے۔ اگر کوئی دوست ساݙے ایں پلیٹ فارم تے آوݨا چاہوے تاں موسٹ ویلکم۔ اساں انہاں کوں دل دیاں اتھاہ گہرائیاں توں جی آیاں کوں آکھسوں، اور جیڑھے قلم کار لکھاریاں دے مسائل ہن او اجاگر کروں۔ بہت شکریہ فاروق بھائی، مولا سکھی رکھے۔ تے سݨ سئیں، پروگرام موڑ مہاراں دے وچ کٹھے ہاسے۔ پروگرام دا ٹائم توڑ نوں پڄدا پیا۔ اجمل خاموش نوں ݙیسو اجازت، اپݨا خیال رکھسو۔ اوکے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔